K'aleen taq chawunchelaal, paam i jumehq' wili k'ahchi' taq niye'em asuqkiil taq ak'ux. Re' nib'ihnaal i hin Ramiro Quej, k'amal b'eeh reh i tijinb'al ayu' pan ab'ixb'al Kuykeel. Chuwach i loq'laj q'iij wili, nqatioxej reh Academia de Lenguas Mayas, reh Molaab' Poqomchi', ru'um noq k'ahchi' qojruch'ihleem chupaam i jumehq' wili, ruuk' ha' wilik taqe i miij, ha' wilik taqe k'o'naal xkiyahq'aa' taqe kuuk' ha'lak'un, taqe aj k'uhtaneel chuwach i q'iij wili. Ru'um noq re' wili, pues, xkikapaaj chaloq o xqakapaaj chaloq jenaj cho q'iij chi re' wili, re' ruuk' taqe ricultura qatinamitaal Paxiil. Chupaam chik re' jumehq' wili, k'ahchi' qak'uhtaam wo' keh ha'lak'un, aha' wilik chi neenkik'am naa chi jariik ruk'am chaloq qeh, ma' je', ayu' pan qatinamitaal Guatemala, ha' wo' taqe xtz'uhkik chaloq, re' taqe ju'jun chi ha'lak'un xq'orarik rub'ehel keh chi jariik ruk'am, nik' wach noq re' ayu' Guatemala nqakoj chik ha' pa riman. Chuwach taqe q'iij wili, re' taqe ha'lak'un kik'uhtik chik ruuk' i k'uhtanik o ruuk' i cholinik i qaleqal, yu'naak k'ahchi' qajalam sinoq wach, aha' wilik keh chi re' keh neenkitijej chi riij ricultura qaGuatemala, ma' je'? Je' re' noq, nqatioxej taq aweh, más ruuk' chu'nchel taq aha' wilik taq k'ahchi' a'nam pa rib'ihnaal i Molaab' wili, k'ahchi' taq awuch'ihleem rupuhkasjik rib'iral aha' wilik taqe i kamanik nb'an ju'jun chi tijinb'al. Pa rib'ihnaal i tijinb'al Kuykeel, i ab'ixb'al Kuykeel, nqatioxej taq aweh ruuk' aha' wilik kitijinik i kuuk' ha'lak'un. Nch'oos taq aweh. K'aleen taq ha'lak'un tijinb'al tz'ihb', yu'naak qamolom qiib' ayu' pan Escuela Oficial Rural Mixta Aldea Kuykeel. Yu'naak re' qatrabajo yu'naak chi qana'm presentar i barriletes, je' rikab' chi qilom ayu', re' taqe reh poh, re' taqe najtir q'orik qeh, re' nimq'iij, re' k'uxb'al qeh. Ru'um i jab' ma' eta raaj neenqajohsam naah, pe qamolom. Nch'oosaj aweh ayu' wilkaat chipaam i junk'aam wili, ma' je'? Xachal awilow, xalow kamanik k'ahchi' ki'an taqe ak'un chipaam i tijinb'al wili. Nib'ihnaal i hin Gonzalo Isem Quej, ayu' kinchalik i chi ak'al. También ayu' kamanik nqa'n chipaam i tijinb'al Escuela reh Kuykeel. Chi riij wili, pues, chupaam loq taqe qatiq'aa' cho wii', ma'xta re' taqe kamanik qa'n, ma' je'? Taqe ak'un kiyeew kik'ux, ha' wilik nqaq'or keh, nki'an woq. Nqatow taqe chub'aan, ha' wilik chi holohik wo' nakikamanik. Chi riij taqe re', k'ulik pan qak'ux chi naqa'nam jenaj sak'uhtanik reh taqe chu'nchel johtesb'al k'o'naal nqaq'or reh hoj, pan kasiib' barrilete nkiq'or reh, pe niq'or hin, johtesb'al k'o'naal. Nqilow wo' hoj taqe i reh reh taqe ruwii', wilik taqe holohaq, wilik taqe i reh reh taqe rub'onil kikojom. Nk'uhtunik wilik taqe nimaq, wilik taqe kok' taq. Ayu' wilow nka'n taqe xiq'an taqe cho reh taqe chi tz'uhb'al taqe wilkeeb' pan i ju'jun chi tijinb'al. Re' hoj, pues, suq qak'ux chi reet, porque ayu' chi qilom ti' k'uhtaam ha' wilik i kicholinik, ha' wilik i kitijem, ha' wilik i kiholohik, nak'am ar ajeh i kamanik nb'an. Re' hoj suq wo' qak'ux, porque ayu' nqilow ha' wilik i kamanik nki'an keh, nki'an wo' chu'nchel kik'ux, re' ha' wilik keh la' rub'an, ayu' achik kik'uhtaam pan k'ihaal, k'ahchi' wo' taq awilom hat pan k'ihaal, re' kamanik k'ahchi' escuela reh Kuykeel reh chu'nchel taqe i pe ch'ihch' rikab' ch'ihch' tijinik. Re' je' wo' re' hoj suq wo' qak'ux, ayu' wo' hoj qilkooj, chi qilom taqe wo' hoj ha' wilik i kicholinik, ha' wilik wo' hoj i kansilb'al, ha' wilik i kapeb'al, ha' wilik i kino'jb'al, ruuk' chu'nchel i ha' wilik i kitijej, ma' je'? Ayu' qilom wo' hoj i taqe qatiempo, ma' q'e' ta suq nqa'n, más kow i qajaab', más ch'uwa' taqe, más suqkiil taqe ha', je' loq ma' ta qajohsam taqe k'o'naal wili. Wi la' re' jaab' xik'ik, tal vez neenqa'n pa junk'aam, wi la' ma' chik, tal vez chipaam chik i xamaano jenaj, neenqa'n i k'o'nik chi riij taqe k'o'nemb'al k'o'naal wili, ma' je'? Chi rikab', pues, nch'oosaj aweh hat, xoj awuu' nimej, ma' je'? Re' hoj suq qak'ux, porque ayu' nak'amaj k'isinoq rehtalil, aha' wilik i k'o'nik nki'an taqe kok' ak'un ruuk' i k'o'naal wili, aha' wilik kamanik nki'an, aha' wilik taqe nki'an paam i ju'jun chi tz'uhb'al keeb' wii' ruuk' taqe aj k'uhtaneel, ma' je'? Chipaam junk'aam wili, pues, nqach'oosaj reh qAjaaw noq re' hoj korik qak'achariik, suq wo' qak'ux. Ru'um na re' hoj, pues, nqa'n ayu' jenaj k'uhtanik ruuk' jenaj suqkiil k'uxliis, ruuk' jenaj se'el, porque ayu' nqilow chu'nchel aha' wilik i holohik nki'an taqe i kok' ha'lak'un, ma' je'? Chipaam junk'aam wili, pues, nyeew jenaj suqkiil ak'ux pa rib'ihnaal i tijinb'al reh Kuykeel. Re' ta naq qAjaaw wilik taq awuuk' i hat, nch'oos aweh.